Bouclé, dégradé, effilé, lxiṭ, lkabl. Atti leḥma d-dim ismunan. Nna gadi. Ar ttini: tfat ɣ dar bu ṣṣalun, sers akursi, bbi yi d lxiṭ hna. Uhu, lkabl a rad as nskr ɣ sul, dar skran ccemsut waydi. Afella ad tbidda tama s ssemta. Xerreq udderri! Mas azal-ik ucḥat ur sseɣmani kan s askan n lxir. Nniɣ-ak, a xerreq udderri, ɣer kra n tmeɣra bac ad tɛemmert. Ad teg tɛemmert udderri-an. Ih, a Rebbi, a wedda jiyya dewwer ɣelli. Cuf, uḥeqq Rebbi ur n tffuɣ tigemmi. Ar tefra ssiɣa imezzaɣen-nk, yak ad t-xecnen. Zdiɣ-as, lḥurman, a targit i tṣaḍ irgazen. Agi ksarsaɣ irgazen, ula timɣarin. Ɣ an ur iga suqqinu, ra tɛjent, ra teggʷat, ra tḍelt ɣ waman. Allah, a weddi, iɣ aburi ad nzdaɣ ɣ waman. Allah, maci ḥcuma ɛlim. Nekki, yat twalt-nni d ticca. Tddu kan tawi-d timeddukkal-nnes, ggawrent ɣ lbit, ar asent-id ssfldeɣ. Tenna-asent Muḥemmed inu, ar itteɛjan, ar itteggʷa, ar ittsiyaq. Sul ar ittjeffaf, ar ikella ɣ mmu s waman meskin. Ur ittini uhu. Ayyeh, iɣ nniɣ uhu, ra nn nseɣ berra. Acku lḥuquq nnun ceqqan cwiya. Inna-k a witti, ad darek tili tigemmi, ṭumubil, kulci lxir lli isuger. Bac iɣ ters tiṭ lqeftast. Yallah a witti d ki, iɣ ters tiṭ ar tiyinnas, ixṣṣa ka fell-as txellut. Ad n tels sserwal iga ɣika, Tedrika, ar tfettat kra winwan, kra ur inwan. Ra tftu bla tigemmi, bla walu. Tristakye? Lxliqt n Sidi Rebbi. Lxliqt, a tixwa di gwiz buḥdu, lkawkab, Ɛuṭarid. Ḥasan, Ḥasan. Cett minut? اش كيدا بنتي، عاوني غير المينوت؟ إذا ما داوتي نريك المينوت. إذا كنا نسوى الغي شفرنا اللي غادي نخدم المينوت. Asqa wasqa. Asqa. Ḥasan. ما خدمت كي الحجرات؟ كي؟ هو البدري. Iwa ṣafi, yallah tkemc, ṣafi. Aytma istma, arba ra sen-ini merḥba, ɣ matnaɣa. Muḥemmed Tarrasset. Muḥemmed ɣ Tarrasset. Ɣik lli ttinin ɣ midden-anɣ, ɣ ayman aytmatnin. Ar d uriɣ yaḍnin, in ca Llah. غماسنا القهوة. زيد لك قدام inu. زيد. اختاحل، تاحل، تيغور، تاحل، تاحل. اختاحل، تاحل، تيغور، تاحل، تاحل. اهلا لمو تغفر كيما مغري. صباح الفل الله الله لا نراك في الغلا.